Kunak situ. Tapi kemaro ke saudara dia, kaya yang lain.